Ma'alob k'iin, buenos días. Bix yanike'ex, ¿cómo están? Kexi' wa ma'alobe', espero que súper bien. ¿Máax taak u kanik maaya t'aan? ¿Quién quiere aprender el idioma maya? ¿Teech? ¿Tú? Ko'ox chúunul. Bejla'e' yéetel chan Kira ko'on tsikbal, hoy vamos a platicar con Kira. Kira, ¿ba'ax ka wa'alik? Mixba'al. Dice que nada, mixba'al es nada. Kira, ¿ba'ax ka tukultik? Kira, ¿qué estás pensando? Taak in wenel. Tengo sueño. ¿Bix a wa'alik? No me digas. Táan u múuts'ul a wich. Se están cerrando tus ojos. Jach ka'ana'anen, estoy muy cansado. Sáam chilak in chan Kira, ya se acostó mi Kira. Ko'ox yoot'ik u paach, vamos a sobar su espalda. Yoot' es sobar. U chan kaal, su cuello. Jach ka'ana'an, jach ka'ana'an, que está muy cansado. Jach ka'ana'an, está muy cansado. Bey teen. Si yo quiero decir que yo también estoy cansado, jach ka'ana'anen, estoy muy cansado. Jach ka'ana'anen. Jach es un intensificador de muy. Ya se durmió. Ts'o'ok u wenel Kira, ya se durmió Kira. Ajen Kira, ajen, ajen, despierta. Mu yóotik ajal, no quiere despertar. Táan u wenel, táan u wenel, está durmiendo. Wenel es dormir. Nóok', así es roncar, así. Ese es roncar. Sáam in ja'as u yóol Kira. Sáam in ja'as u yóol Kira. Ya asusté a Kira. Xuuxub, chiflar. Xuuxub, chiflar. Wenen, wenen chan peek', wenen chan peek', wenen chan peek', duerme, perrito. Así. Wenen chan peek', duerme, perrito. ¿Ba'ax ja'as a wóol? ¿Qué te asustó? Mixba'al, mixba'al, nada. Ma'alob túun, láak'tsile'ex. Bueno, amigos. Kin túuxtik te'ex ki'imak óolal, les envío saludos. Teen yéetel in chan ch'úupul peek', yo y mi perrita. Tu jeel k'iin, hasta pronto.